Jünirüti, chünye hiba bekhyah atsa ngucho shulüm, künyangre, alatsa ihsa pastor ba te, te künyangcho müdhesohre, ko jingring jüre, ta, ih amüdhe tusü mühle, asusa akang khüdu, ta Tsingrangba-nü, chünye yingcheh, akang kutsüp, yoba jücho nengdang, Tsingrangba khyang anengse ko adhicha müla jüre. Jünirüti, shomülang ihnü müyurü bete yutse khüdu chongyeba yutsü, ihnü shomülang choba yutsü, müyü kuko, Jeremia ke arümüke la hita yore. Müyurünü yore, müyü kuko, mahkhang thümko, ta ihsa la mümülichire. Hütsüeko, Tsingrangba yunü yoba tsü yudsirüti ihsanü longinü lümdhingnungba tsü thsatale. Tunüo alimih la tsingkang müyü alang adrong khürore. Tangi ihsa yudsi la la asusudu. Tangi Tsingrangba-nü khengyeba tsü hi lile. Tsingkang müyü mülita choroh-i, nührü yudsi la sü mülichiba epü yore. Hütsüeko rung jünirüti, ade tinü ihsa lüpcho la atsauba tsü nguchinung, Tsingrangba te ihsanü kihchinung. Ihnü khi khüdu ku Tsingrangba khyang anengse jünung. Ih münyi lanü lechehba, neng limih ninglang yanglih kyole, alimih la le awadu, Jisu ko ninglang müdhere. Haleluya, ninglang lila, ih münyi pehcho müdhele, alimih la tu dikehnge, Jisu lile, ninglang lila. Jisu tsü tsü müngu tela, ninglang li asho la roh-i, ade hi ihnü la lile, müchangkaba yanglih yangnü. Haleluya, ninglang lila, ih münyi pehcho müdhele, alimih la tu dikehnge, Jisu lile, ninglang lila. Tu dikehcho alimih la, azong michah ko angala, atsa atsa yingshü kulam, hütsüla tsü Jisu lile. Haleluya, ninglang lila, ih münyi pehcho müdhere, alimih la tu dikehnge, Jisu lile, ninglang lila. Ayuchire Tsingrangba-nü müwajüng. Ihnü Tali yongyeba azingdacho khüdu tsü hi lile. Jeremia ke arüh thangela ki uzanü palu bekhyah müdhe arüh tsimüire. Arüh tsimüire. Mümüdhako chingmülilarütinü sü hütsüri tsü arüh tsimünung akyang müdhere. Mümüdhanü sü abi singdong atsinguba pohki müyü ayong linü hütsüri tsü rangpümre. Tangi khode tsingkang rorünang asesa yang rore ko atsaba asesa la arüh mongre, la mongre. Chingmülilarü müyü ayong longthong la, longrü asing la arüh mongre. Khode tsingkang rorünang arüh licho lanü tsimüire. Ko arüh tsingkang la tula mongro atsüla arüh mongre. Tangi yudsirüti tuepü nührünü palu tsümücho nengdang mülüm dhingro. Yudsirüti palu tsümücho nengdang tuepü mülüm dhingro. Tsingrangbanü ihsa te tsingdhingba tsü hütsüri. Ko bekhyah apüm la ihsa sumüze tsü Tsingrangba te yonung. Ko bekhyah apüm la ihsa sumüze tsü Tsingrangba te yonung. Tsingrangbanü changi ihsa te kangba tsü nührünü hütsüri tsü nührü sumüze iyang hirongba ihsa te chingre. Jünirüti Tsingrangba te yonung tsü changi ihsanü hütsüri tsü misa yonungba tsü ihsa pha. Ihsa yudsirüti uzaroh-i bekhyah müdhe amülichiba papa la linung tsü atsalang. Yudsirüti uzaroh-i bekhyah müdhe amülichiba papa la linungba tsü atsalang epü ihsa te yore. Ihsanü rungnüm yinung paiba ihsa akang bekhyah papa la arungnümnung khütango lile. Ihsanü rungnüm yingnung paiba ihsanü hütsüri tsü lümre. Ihsa bekhyah papa la arungnümnung khütango lile pü lümre. Ihsa külüpchinung tsü hiba yunü ihsa te yore. Külüpchinung tsü ihsa te hiba yunü yore. Jünirüti ihsa asusu du likhang ihsa amnala tsite. Tangi ihsanü külüpchinungba tsü, mülichinungba tsü, nü chah kehle, i chah kehle ko Tsingrangbanü khengyeba tsü hütsüla lile. Jünirüti atsüko, chengetinü ihsanü külüpchinungba la tsü ihsa tsehnung, mülichinungba la tsü ihsa nohlüm thsanung. Lümlong liba Solomon kaka anyüh are thüre khehla hita yo lire. Tsingzako rangmüla yongbiti pile, hi khitsanung bekhyah lula mümüdha yuva yuchire, lula mümüdha yuva yuchire. Ngurüsi ngile, shingsi pinü akhümlichi jüre, cho. Ngurüsi ngile, shasi pinü akhümlichi jüre. Tsingkang rode yongbiti alang adrong pire, hinü ihsa lasih king ala künyang sore. Khode tsingkang rorünang yongbi alang alang mükyah adrong la picho ihsanü dhing müdhede. Khütango ihsa lasih king kyah künyangre ko ihsa khütango amüwanung würe. Jisu surode hiri tsünü khütango lange sore, tunüo tsingkang rode kanglongrü yuva du mah, ta alang alang yuchinü ihsa lasih ala künyangre. Tsingkang müdhe rangmü apüm wisa kangre, tunüo müyü ayong rangmü apüm tsü mürürü linung. Tangi khode tsingkang rorünang rangmü apüm tsü awisa kang hütsüri tsü lire. Ihsa lasih künyangre, tunüo müyü khubeko tsingkang liba ihsanü lümchehre. Ihsa lasih kingla khüta künyangro hütsüri müyü ayong kidi kilo anyemüyanung nyathonü pore, tangi khode tsingkang rorünang hiri atümung tsü müsing khüdi kangba nyitsarünü tsüla wüliro liba künyangrachire. Hütsüri tsü ihsa akang sü Tsingrangba khyang akhümlichiroh-i jünungba tsü ihsa chah kehle ko ihsa nohlüm lile. Yongbinü du akhümlichi jürü mah, mahkhang singsinü du akhümlichi jürü mah, tangi Tsingrangbanü khenyebanü nyitsarünü akhümlichi jüng, nyitsarü chahnü akhümlichi khenyere. Tunüo hütsüba tsü amnü amüsa nguchi lile. Akang abi khyang jünung rung. Nü chah parü müiba lümlong tsü likhang. Nü chah parü müiba lümlong tsü likhang. Hiba parü müiba tsünü Tsingrangba amüi lileba parünü nyichehre. Hütsüeko nü chah parü müiba tsü linungba chünye khangre. Ko apüm te yangtsa likhang. Ko yudsirü sayingla likhang. Ko apüm te yangtsa la likhang, ko yudsirü saying roh-i likhang, nü chah Tsingrangba amnü lile, mahkhang nü chah liba chiyo tsü atsaiba nyitsarünü nyichehre ko alimih nyitsarü lasih kingla tsüri tsü achotaba khüdu lire. Hütsüeko akhümlichi tsü hütsü. Hütsüeko jünirüti rung, khüi atsau hütsüba tsü yangchinung chah ku amütsa tsü ihsanü thanyinung. Khüi atsau hütsüba tsü lacho khenung. Khüi atsau hütsüba tsü ihsanü tsunung. Tangi amütsa tsü ihsanü thanyinung. Ko amütsa tsü ihsanü pehjünung. Ko Tsingrangba khüinü künyangro hütsüla ihsa akang jünung. Hütsü throchehnung ihsa atümungnü kheh khüdu thsanung Tsingrangba te chünye ihsanü khenyeba ko Tsingrangbanü khenyeba tsü hütsü lile. Jünirüti ihsa hi alimihla lirü roh-i du lümrübai. Tangi Tsingrangbanü bekhyah apüm la nü te trore, ite trore. Isaiah sangre mükyaba khüdu la, nührü lang thüme tside, abi yangnü, nührü, abi yuvanü, nührü khanglang yo yuchinung. Lang hilang lile, hi I wüng. Lang hilang lile, hi I wüng pü yore. Yuri, yudsirüti ihsanü khüdubi longi lümtingkhang thüme tsiba rütsü süro. Thüme tsiba rütsü nü ko I thüme tsiba akangti lile. Hütsüeko khüdubila khimlaba nünü pehjüba lang amürü tsü pehjüba khüiba atsa lang liro nü bete tu atsa liro hütsüba yang tsü wünungba tsü Tsingrangbanü chünye ihsa te khangre ko ihsa tsire. Hütsüeko Abüdongba yuva tsü nyitingnung ko lang atsa lang ihsa kheh rümütaba shemüsunungba tsü chünye lile. Abüdongba lang atsa tsü ihsanü yangchinung ko ihsa apüm kheh rü khüdu thsaba rümütaba shemüsunung pü hiba yu khunü pümlirüti changkare Tsingrangbanü ayuchirü müwajüng. Dangkhidangnangre. Amichahba, ninglang liba, amüsa achangka müli akhümchore Tsingrang. Nü jingte ihrü asang yangcho akang khüdu. Amüchi müchüm amübisa akang khüdu. Tangi nü anyemüyanung abisaba Tsingrangnü. Süsü mübecheba nünü khümcho trore. Ninglang liba uwa Tsingrang. Hiba zingdacho la yochoroh-i. Tsingkang khu tsile, müyü khu tsile, ko müyü ayung roba tsing zabe ko, adela tsingkang roleba ro yode. Nyitsarü lasih kingla la amülichiba baba müliba. Lede khüdudu lümba liba tsünü nü jingte ihrü khütango tsamironung. O Tsingrang mülang pehjang nü he. Ninglang liba uwa Tsingrang, uzatinü khüta tsimiro, hütsüri ihrü alimih nyitsarünü, pekya pekya la palu sumbaze müdhenü, Abüdongba yangnü tsüri tsü wünungba tsü, nyitsarü lasih la nü Tsingrangba, lede nyicheh kangsoh ongkwa, hiba pekya apüm nü kheh la müyocho, nying liba shulüm nü chahnü, aro kunung suri amüla chingcho, au atsü amnü müsa ninglang dangkhidangnangre, uwa atümung lede nünü khüta lümronang nü lümchoro-i tu thsaang. Amen.